Hey, torang masih di Kawanua Bakusedu. Lawa, lawa, lawa. Ha. Mantap. Ini sekarang ini lagi rame di sosial media, orang-orang overdosis. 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 Rumah sakit. Baru dia apa gerakan? Nyawa pun melayang. Iya, benar. Banyak sekali, kita pasti sekali buka sosial media, itu-itu terus. Kalau bukan itu, kubur. Berarti BNN. Kubur, kang. Iya. Aduh. Ini ada sekarang torang so di Bakusedu Meme. Oke. Iya. Sekarang Bakusedu Meme, jadi ada berapa meme yang so, ada banyak ini, yang so disaring. Yang so disaring, ya? Iya, ada meme kan ada banyak tuh orang kirim-kirim. Kak, ini dong meme, meme sekali. Ini, ya, karena memang lucu, mesti ini mesti saring, lucu. Karena mau saring, karena mie goreng, mie goreng. Kalau nyanda saring, kamu suka tahu mau jadi apa? Overdosis. Itu iklan BNN, eh? Overdosis. Iklan BNN atau? Kemarin da Abah John pe video nae yang bahas tentang narkoba, stop pake lem. Iya. BNN yang ada bau ini, ini beking dia duta narkoba, ya? Iya. Oke, mantap. Terus, ih, berarti dia ba-endorse dang? Iya, duta narkoba, eh, dari masih muda sampe so tua nya pernah pake narkoba. Iya, iya, iya. Mantap. Tangka-tangka orang narkoba cuma dia. So pernah ditangkap siapa? Di PAD. Sudahlah, sudahlah, sudahlah. Insight, insight. Oke, langsung bawa ke meme pertama, torang boleh langsung lia di. Yo, eh. Ini dia torang pe meme yang pertama. Torang baca, ya? Torang lia dulu, lia dulu depe meme. Ada di gambar. Ada di gambar. Ada, sudah toh? Sudah. Itu SD Negeri Bokong. Bokong. Waduh. Waduh. SD Negeri Bokong. Ternyata ada, eh. Kemarin di Manado viral sekali dorang ada bahas ini SD ini. Ya? SD Negeri Bokong. Waduh. Mungkin ini di bagian Cina, Bokong. Nyanda. Di ini SD ini ada di Jogjakarta, Jogja, Sleman. Yoi. Oh, iya. Cuman itu depe. Dia viral karena apa? Cuma karena depe nama. Iya. Aduh. Aneh saja sih, SD Negeri Bokong. Sekolah di mana nga? Di Bokong. Eh, sopan ya. Biar so duduk di muka tetap dapat lihat di belakang, loh. Mana tante ada tanya bae-bae? Jangan. Memang di Bokong, tante. Jawab ini setang. Ngana, tante ada tanya bae-bae, setang, ah? Memang di Bokong, tante. Sekolah di mana ngana, setang, ah? Di Bokong, tante. Oke. Ini ada meme selanjutnya? Enggak, nih. Apa, Cak? Meme selanjutnya ini. Baca di HP ini dia, supaya torang dapat depe vibes. Iya, betul. Kalau ngana kok so bilang lagi nggak mau baca. Naik. Satu. Dia, jadi depe informasi di studio ada yang tapalisi. Tapalisi sabelah, eh. Di belakang kami. Iya. Ada yang tapalisi. Iya, empat kali taputar dia. Salto belakang tiga kali, bakayang dua kali. Oke, jadi torang pe penonton, torang lia saja di layar. Ada di layar? Ya, oke. Ini ada depe meme. Meme berikut. Baca, Jal. Oke, kita baca, ya. Baca, Jal. Jadi, depe meme berikut ini ada orang yang pesan baju. Pesan baju online, online. Baju online. Kong dia so bilang, nah, "Mbak, bajunya sudah sampai. Kok tidak sesuai pesanan, ya?" Dia pesan dang, pesan batanya. Oh, yang bebiking baju balas, "Sudah sesuai orderan, Kak. Satu lengan pendek, satu lengan panjang." "Iya, saya tahu, Bu, tapi bukan seperti ini juga." Dia pe baju, baju overdosis, dia mau jual overdosis. Satu baju. Jadi dia model, jadi dia model. Panjang. Jadi model begini lah, begini, begini. Ah. Ya, begini. Ah, begini. Begini deh model. Udah, Mbak, satu lengan pendek, satu lengan panjang. Ada bakuat lagi. Sudah sesuai orderan, Kak. Satu lengan pendek, satu lengan panjang. Bakuat memang. Astaga, aduh, per kakak yang baju. Bapak menjahit. Maksudnya depe kan maksud. Dua baju. 2 PCS, ya. Iya, 2 PCS. 2 PCS. Anak PCS. Ada dua anak PCS. Oh ya, dua. Satu yang pendek, satu yang panjang. Satu lengan pendek. Bukan bagini datang. Bukan sabelah pendek, sabelah panjang. Iya. Kasiang dia mau pigi orang kaweng bagini. Belum kelar kok so pake. Iyo, masa, masa banyak di mall, eh, sudah itu, itu om sana, kiapa dia? Depe panas cuma sebelah. Masa kalau angka begini so panas, aduh. Aduh. Emosi setengah kepala itu. Kasiang ya, orang ada bajual ini, no. Iyo, tapi dia bakuat lagi. Oke. Bakuat lagi. Oke, meme selanjutnya, Fen. Gas, Fen. Meme selanjutnya, gas. Ini depe meme selanjutnya torang tampilkan di TV. Iya, ini ya. Jadi di mana ini ya. Ini. Di meme ini ada ade-ade yang dulu dorang bafoto tiga orang. Tiga orang. Ada tiga orang, ada dua laki-laki, satu perempuan. Baru dorang reunian. Reunian. Reunian pokoknya setelah besar, beberapa tahun. Belasan tahun lah. Dorang so basar, bafoto ulang. Baru ada yang komen. Yang komen ini Azizen Acicia. SX. Itu ada nama ya. Setelah beranjak dewasa, yang di belakang jadi guguk. Iya. Weh, Azizen, bukan bagitu depe konsep, eh. Beda. Jadi dorang dua bafoto beda. Satu memang terlambat datang. Iyo. Pas-pas di belakang dapat Ada, iya, guguk. ada guguk. Bukan itu ade yang berubah, ya. Atau mungkin memang yang di belakang malu mau datang gara-gara lalu pernah bapinjam doi. Jadi so nya enak mau datang. Kage dia yang pria Jepang. Oh iyo. Berubah 200 juta. Dari 200 juta dia. Oh iya, betul. Tiba-tiba Kage. Betul itu. Bisa pas aja depe warna kok. baku masuk begitu. Bagaimana? Baku masuk. Satu ke sana, satu ke sana terbang tuh kan. Oke, next. Kalau begitu next. Terbang dong. Iya, begitulah memang. Next ya, meme berikutnya ini ada orang pe status WA. Oh, dia dapat status WA. Ah, status WA. Silakan, Fen. Ini tentang religi. Religi. Dia minta doa begini, dia minta doa. Minta doanya ya kawan-kawan. Nanti sore habis maghrib kalau tidak ada halangan, insya Allah ganti foto profil WhatsApp. Depe doa. Jadi memang mesti berdoa dulu. Kalau tidak disetujui oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dia dilarang mengganti foto profil. Nyanda wajib kasiang mau ganti foto profil. Nyanda wajib. Kalau dia bikin dosa, lihat jo tiba-tiba depe foto profil sudah ada hapus. Ngana mau ganti, ganti jo. Kiapa mesti mau minta doa? Orang nak peduli pa ngana, ngana mau ganti emot. Peduli pa ngana, ngana mau ganti emot. Sore malam bebas, ngana satu hari 43 kali ganti, terserah. Mau habis kiamat le, nyanda peduli tu orang. Emosi. Ngana pe foto profil taruh ngana pe tamang pe foto le boleh. Nggak perlu minta izin. Iyo kok. Ngana pe WA. Oh, minta Pakai save le ngana pe nomor. Ngana muncul pa kita. Ngana muncul pa kita, tetap ngana pe nomor. Ngana ada ngana foto. Kita mau begini bagus blokir. Iya. Memang jadi nyanda timbul depe profil no. Aduh. Oke, kalau begitu untuk Bakusedu Meme Ya, sudah. Sudah selesai. Sudah selesai, ya. Nanti mungkin kita ketemu lagi di next. Semoga sobat Kawanua di rumah terhibur ya. Iya, betul. Oke. Kalau ngoni punya meme-meme atau berita-berita lucu yang pengen ngoni, kayaknya ini lucu deh. Langsung lempar kemari. Share boleh di Instagram. Boleh. Kalau lempar jangan deng paving. Lempar paving. Ya, cuma lempar depe meme jo. Dia tulis kata bagus-bagus, lempar bagini. Pokoknya kirim saja apapun yang ngoni rasa lucu dan ngoni, oh, kita pengen bahas di sini. Nanti torang bilang juga. Oke, ya berita ini datang dari Mat Solar, ya. Iya, begitu. Meme kali ini Maksudnya semen. di-sharing, di-share atau yang kasih FNP Papa. Nah, bebas, orang bisa kasih. Paling te papa itu pulang jo. Dia share meme. Oke, kalau begitu Bakusedu Meme sudah selesai. Habis ini torang langsung ke Bakusedu Games yang pastinya lebih seru dari segmen-segmen Segmen berikutnya kurang. Ini kan ada bintang. Kalau begitu tetap di Kawanua Bakusedu. Lawa, lawa, lawa. Ha.